Ӟечбуресь! Эфирын «Иворъёс» но ӝытонмы, студиын ужа Валентина Русаева. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Ньыль волонтёръёс тыршо туннэ Шаркан ёросэз эмъяськонниын. Соос эм кагазъёсты гожъяны, черламъёсты эскероны юртто. Туннэ укмысэтӥ классын дышетскисьёслэн собеседованизы ортчиз. Нылпиослэсь кенешыны, чебер лыдӟиськыны быгатонлыкъёссэс эскеризы. Видео гожтэм 26 спектакльёсты дунъя «Театральное Приволжье» вожвылъяськонлэн жюриез. Тужгес сыбыръё, тужгес усто нылпи театръёсты. Можга ёросын улӥсьёс крезен шудыны дышетско. Дубитель культура юртын 10 выль инструмент грант счётын басьтӥзы. Ньыль волонтёръёс туннэ тыршо Шаркан ёросэз эмъяськонниын. Ваньзы ик эмчиос. Чапак соослы кулэяськонэз шараязы татын. Волонтёръёс вакцина пуктон висъетын, эм кагазъёсты гожъянын, черламъёсты эскеронын юртто. Но висисьёс ӧжыт ӧвӧл бере. Туннэ ёросын 750 адями больничнойын. Волонтёръёслы кулэяськон уг кулэсмы. Вчера утром пришли. А вчера у нас что было? Ксения Карепанова толшор пумысен Шаркан ёросэз эмъяськонниын коронавируслэсь вакцина пуктылон висъетын юрттэ. Больницаын волонтёръёслы кулэяськонэз шараяку, эмчиосты куризы. Соослэн уго луонлыкъёссы бадӟымесьгес, эм кагазъёсын ужаны быгато. Ксения Карепанова чапак интыяз луиз. Мы же медики, мы должны помогать, медсёстры всё-таки. Людям должны помогать. Я выдаю карточки и отправляю их к фельдшеру на осмотр. Та дырозь та ужез ачиз фельдшер быдэстоно луэ вал. Эм картаосты шедьтоно, кулэ ке, выльзэ кылдытоно, собере адямиез эскероно но вакцина пуктылоно. Валамон, лыктэмъёслы кема возьмано луиз. Юртто, потому что мон одна ужасько, учкисько но, пуктӥсько но. А али вот мынам вань волонтёр-медик, со туж мыным юрттэ, утча карточкаос, кытын ке заводить каре компьютере. Туннэ Шаркан ёросэз эмъяськонниын ньыль волонтёръёс, ваньзы вуоно эмчиос. Куинез эмсузэръёс, нош та нуналъёсы ужаны кутскоз на эм академиын берпуметӥ курсын дышетскись нылаш. Со ини врач интыын тыршоз. Таиз но юрттэ чапак интыяз. Та вакыт больницаын ньыль эмчиосын но 30 шоро-куспо эмперсонал больничнойын. Нош эм юртэ лыктӥсьёслэн лыдзы уг кулэсмы. На сегодняшний день у нас на амбулаторном лечении находится 720 человек, из них шесть человек госпитализированы, в стационарном лечении находятся. Со вчерашнего дня очень большая нагрузка пошла, потому что по постановлению главного санитарного врача отменены карантины, отменены контрольные мазки, поэтому люди массово приходят, закрываем больничные, выписываем справки по уходу, детям выписываем, чтобы они пошли учиться. Ковидэн висисьёслэн лыдзы бадӟым. Со сярысь верало Дарья Беляевалэн ӝӧк вылаз вылысьтыз вылаз тырем но зӧк люкаськем кагазъёс но. Нылаш со но ас мылкыдчи, иворез компьютере пыртэ, бӧрысь со Роспотребнадзоре кошке. Нош санитар куронъёс воштӥськемлэсь азьло со ковидэн висьыны кутскем адямиослэсь кусып возем муртъёсыз телефон пыр шараяз. Соин валлян нуналэн ӵошатыса уж ӧжытгес кылиз, шуэ. Со стопкаен тазьы сыло, и тон кутӥськод и лэсьтӥськод быдэс нуналлы. Кутӥськод ини. Тани мынам али быроз ини, но мон дыр васько ини красной зонае. Куддыръя анализъёсты разбирать карисько, по алфавитам тырко, тоже красной зонаын ужасько. Хоть отын но ведь юрттоно маке но, отын но уж мынэ. Шаркан ёрос больницаын тыршись эмчиос, ас мылкыдчиос ваньзы ик та ёросысь луо. Соин но дыр кошкыны уг дырто. Кулэяськон вань бере, юрттоно, таӵе мылкыдзы. Соин ӵош валтӥсь врач пусъе: татын эшшо кык ас мылкыдчиез кутысалзы на, соос кулэ больницае пырон фильтрын. Лена Слесарева, Василий Хохряков, «Иворъёс». Элькунмы ву тудӟонлы дасяськыны кутске. Ижкар водохранилищеысь но Отшурысь вуэз 10-тӥ тулыспалысен кулэстыны кутскозы. Со сярысь кар администрацилэн пресс-службаез ивортэ. Вуэз уй-нунал ӵоже 2-3 сантиметрлы лэзёзы, ужъёсты 25-тӥ южтолэзёзь йылпумъяны чакламын. Озьы тудву кошкон дырлы ву метр но ӝынылы кулэстэмын луыны кулэ. Соин валче тымет но шур вылысь йӧ пилиськыны быгатоз. Шуэрес учыр кылдон дыръя 112 телефон номеръя жингыртыны куро. Вуэз кулэстыны кутскозы Воткаысь тыметын но, отын 90 сантиметрзэ лэзьыны чакламын. Удмуртие пырон сюресъёс вылын Россельхознадзор полициен ӵош ньыль постъёс пуктӥз. Мугез Оренбург улос вылысь нимаз хозяйствоын шараям ящур чер. Ӧнерчиослэн верамзыя, кышкытлык вань чер элькунамы вуоз шуыса. Соин валче постъёсын эскеро пудо нуись-ваись автотранспортэз. Одӥг учырын уж кагазъёстэк пудо-животэз элькунамы пыртонэз ӧнерчиос дугдытӥзы ини. Это очень высококонтагиозное заболевание, парнокопытные болеют, в том числе может заразиться и человек. Основные клинические признаки у животных — это образование афт, то есть высыпание, пузырьки на коже. А люди могут заразиться через необработанное, переработанное молоко и мясо. Со сяна, Россельхознадзорысь ӧнерчиос африкан чума но тылобурдо грипп вирусъёс ласянь кышкытлык сярысь тодэ вайто. Азьланьтӥсько бурдоосты но парсьёсты, парсь вордӥсь предприятиосты эскерон ужъёс. Туннэ быдэс Россиысь укмысэтӥ классын дышетскисьёслэн йылпумъян собеседованизы ортчиз. Нылпиослэсь вераськыны-кенешыны, чебер лыдӟиськыны быгатонлыкъёссэс эскеризы. Текстэз чебер лыдӟоно, пуштроссэ верано, монолог кылдытоно но экзаменаторен кенешоно. Озьы ортче укмысэтӥ классын дышетскисьёслэн собеседованизы. Туэ текст олимпи чемпионкалы Любовь Егоровалы сӥземын. Собеседованилы отметкаос уг пукто, но йылпумъян аттестацие лэзён понна зачёт басьтоно. Со понна 20 балл пӧлысь 10 ке но луыны кулэ. Экзамен кутӥсьёс чаклало ваньзэ: кулэтэм кылъёсты, мултэс междометиосты кутэмез, кыӵе интонациен, ӝоглыкен вераське нылпи. Экзаменын котькудӥзлы 15 минут висъяло, нош сӧсыр нылпиослы 45. Для ребят с ограниченными возможностями здоровья предусмотрены некоторые послабления в сдаче итогового собеседования. Ну, во-первых, им время сдачи итогового собеседования увеличивается на 30 минут. Ну и также для ребят с определёнными заболеваниями есть сокращение минимального порога. То есть вместо 10 баллов они могут набрать 5 и получить за это зачёт. Собеседованилэсь мынэмзэ аудиое гожто. Соосты собере ӟуч кылъя но литературая дышетӥсьёс эскерозы. 17-тӥ тулыспалэ йылпумъянъёс тодмо луозы ни. Нош кыӵе ке мугъёсъя собеседование лыктыны быгатымтэослэн 9-тӥ южтолэзе яке 16-тӥ куартолэзе сое ортчытыны луонлыксы вань на. Бадӟымесь вормонъёс вайизы Ижкарысь гурт возёсъя кун академиын дышетскисьёс инноваци проектъёсъя йӧскалык конкурсысь. Ужрад та нуналъёсы Ульяновскын ортчиз. Вожвылъяськонын Удмуртиысь студентъёс вань нырысетӥ интыосты басьтӥзы. Нырысетӥ инты ми басьтӥм номинациын «Лучший инновационный проект в области агро-, био- и продовольственных технологий». Та номинациын милям зооинженерный факультетысь студенткамы участвовать кариз, Наталья Галата. Кыкетӥ но куинетӥ инты басьтэмын «Лучший инновационный проект в области машиностроения и энергетики». Инженерный факультетысь студентмы Николай Захаров но энергетики и электрификации факультетысь Владимир Колегов. Вераны кулэ, егитъёсты эскерон ужъёсты кысконлы Ижкарысь гурт возёсъя кун академиын нимысьтыз саклык висъяське. Со понна ар ӵоже кӧня ке пол научно-практической конференциос ортчытъясько, ваньбур поттӥсьёсын тодосъя кусыпъёс возисько. Инновациос бордын гурт удыслэн азинсконэз, лыдъяло дышетсконниын. Туэ 80 ар тырме Ижкар-Балезино чугун сюресэз лэсьтыны кутскем дырысен. Туннэ, 9-тӥ тулыспалэ, чугун сюресэн герӟаськем нунал. 45-тӥ арын та нуналэ нимысьтыз ӧри сюресэз уже кутон сярысь акт гожтӥз. Нош лэсьтыны кутскизы чугун сюресэз 1-тӥ оштолэзе 42-тӥ арын, ужъёсты йылпумъязы 43-тӥ арын. 146 иськемъём сюресъёс Пермь но Кузон чугун сюресъёсты герӟазы. Секыт уж шаерысьтымы вань ёросъёсысь гуртэ кылемъёс вылэ усиз: арлыдоос, нылкышноос но нылпиос. Ваньзы соос уждун басьтытэк кужмысь ужатэмын вал шуыны луоз. Быдэс линиез лэсьтыны кык экскаватор гинэ висъямын вал. Соин валче валтӥсь ужез тӥрен, лопатаен, киркаен быдэстӥзы. Видеогожтэм 26 спектакльёсты дунъяло «Театральное Приволжье» вожвылъяськонлэн жюриезлэн ёзчиосыз. Быръё улосвылъёсысь тужгес усто нылпи но егитъёслы чаклам театръёсты. Приволжск федерал округе пырись улосвылъёс быдэн кык спектакльёссэс чектӥзы. Со возьматонъёсты улосвылъёсысь экспертъёс учко но рейтинг кылдыто. Но со понна кӧня ке нунал кулэ луоз, йылпумъянъёс южтолэзь пумын тодмо луозы. Соку котькуд улосвыл нимысьтыз герӟетын быръем вормисьёсты шараялоз. 27 марта будут озвучены победители окружного этапа. И в конце апреля, это последняя декада, третья декада апреля, состоится уже очное. Мы надеемся, что состоится очное, как и было в прошлом году, когда спектакль-победитель приезжает полным составом, и представители, режиссёры, актёры, делегации от каждого субъекта приезжают к нам в Удмуртию. Происходит церемония награждения и показ лучшего спектакля. «Театральное Приволжье» вожвылъяськонэ туэ элькунысьтымы но кык коллективъёс пырисько. Со Глазкарысь егитъёслэн театр студизы но Удмурт кун университетысь творчествоя «Луна» коллектив. Можга ёросын улӥсьёс крезен шудыны дышетско. «Дубитель» культура юрт лулчеберетъя кичӧлтонъёсын азьмуртлэн фондысьтыз грантсэ утӥз. Со чотын этностудия усьтӥзы но 10 выль крезьёс басьтӥзы. Нош вань-а мылкыд карисьёс удмуртъёслэн вашкала инструментэнызы шудыны, тодэ Вероника Ваулина. Крезьлэсь куаразэ табере ӵем кылыны луэ Можгаысь культура юртын. Выль кылдытэм ансамбльлэн ёзчиосыз удмуртъёслэн вашкала крезьгуро инструментэнызы шудыны дышетско. Этностудилэн ӧсъёсыз вань мылкыд карисьёслы усьтэмын. Марина Кузьмина толэзь пала крезьлэсь сиоссэ кыска ни. Кутски ветлыны крезе, мыным кельшиз крезьлэн куараез. Вот али но ветлӥсько. Мыным туж зол кельше шудыны таин, но мон вунэтӥсько иногда, кыӵе нотазэ кысконо. Ну вот, дышетсконо ай. Этностудия туэ вить выль крезьёсын узырмиз, эшшо витьсэ та дыре шаерысьтымы кибашлыос вӧло на. Выль ансамблен кивалтэ Ирина Акбарисова, куке но ачиз но синмаськиз та инструментлы. Малпаз, Можга карын но крезь одно ик чузъяськыны кулэ. Можга клуб «Крезьлэн куараез» ӵектосэн азьмуртлэн лулчеберетъя кичӧлтонъёсын фондаз пыриськиз, миллион манет пала грант утӥз. Мне хотелось, чтобы это слышал народ. Он захотел. Он гордился, что есть у нас в Удмуртии свои музыкальные инструменты, свой инструмент. Тем более в нашей Можге это совсем пока не развито. В некоторых районах нашей республики и школы, классы крезя открыты, например, в Дебёсах, Воткинске в том же. Грант улсын мылкыд карисьёслы сӥзьылысен ини крезен шудонъя дунтэк мастер-классъёс ортчыто. Галина Алёшкинаез, кылсярысь, пенсие потыса крезьгур дунне кыскиз. Нырысь ачиз арганэн но баянэн шудыны дышетскиз. Валлян арын крезьгуръя школаын нотаосты дышетӥз. Нош табере удмуртъёслэсь вашкала инструментсэс кияз кутӥз. Крезьгурез кылӥсько ке, мынам нокытын но пукеме но чидаме уг луы. Мон ялан контактын учкылыса улӥсько, кытын гинэ, маин гинэ шудо шуыса. Адӟисько, контактын гожтэмын, крезен шудыны дышетозы шуыса. Ой, мон ӝутӥськи, Ирина Николаевналы соку ик гожтӥ, мон лыкто, со но шумпотӥз, адямиос кулэ ведь, ой. Озьы ик мукет крезьгуро инструментъёсын но этностудия выльдӥське. Крезен сяна, шудыны дышетско шуланъёсын, окаринэн, дымбыртонэн но кубызэн. Ансамбльзылы туэ выль дӥсь вурозы, гужем татын крезь фестиваль радъялозы. Нош сӥзьыл элькунмылэн вордӥськем нуналаз Можгаын «Крезьлэн куараез» нимо элькун фестиваль ортчытозы. Вероника Ваулина, Василий Хохряков, «Иворъёс». Туннэ понна ваньмыз. Ӟеч луэ, выльысь пумиськытозь.